Ateker me Kumam, ai nyimu tin otie kede Kumam Gallery. Kelo ne wu ei program wa me ngeno etok wa. So program me ngeno etok wa tin, jo oro yam ye ara jo atie ye tin obedo ango, man Omoding Stephen. Kede? Man Obol Alfred. Obol Alfred. Anywali me Kumam. Echeu Moses atin Kumam. So, en jo oro yamo tin i program me tin ngeno Kumam. So, i program me ngeno Kumam tin otie kede kop me omito ng'eunu be alu gi ni en a Kumam. Do ng'eyo be alu gi ni en a Kumam, gi wok unu twai. So, aduong' Moses Echeu, yame wa ber tamni. Apwoyo sana aduong' Stephen, kede ejakait Obol, kede jo ame tie winyo wa i wi yamo me ceng atini. Ango amito be ayamo manita. I agege oudo Kumam podi li ame tie. Do oudo tie ekodet ame oudo gin luong'ere, oudo tie ekodet adek, ame oudo obedo Odume, obedo Lang'i, kede Ikoromojon. Mano dido udo i mwaka me 1600 sek riki cha. Eba. Iudo be Odume, Lang'i kede Ikoromojon, jogi udo luong'ere be nyo, Ateker. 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 So, jogi udo di tie Ethiopia, mano Abyssinia tucha. Jogi oko yai. Kame giyai kede, yutuno bet kame jo tot, jamini mogo timere, ime lobo, nyo gini go. So jogi oko bedo kede yera me yai, ateker ni. Amoso ko Lang'i, Odume, kede Ikoromojon. Kede Ikoromojon. So jogi oko yai omako yo, di bero ko bino paka mano i nam me Turkana, ame tie i lobo Kenya. So giko ng'olo kano, dido giko bino paka i Uganda, mano i ng'et moru ame oluong'o be moru me Moroto. So jogo oyao ko bino, ton ber bino Moroto? Jogo bino ber kong paka Moroto. Ibe ike i Turkana me tie Kenya di, yeah, gidonyo Moroto. Giko donyo, okay, Moroto. Gin ekodet me jo adek gi dede. Gin ekodet me jo adek udo bedo Odume, Lang'i, kede Ikoromojon. Kumam udo podi li? Kumam udo podi li. Okay. So nan, kame jogi do dido tie kede, mano Moroto i ng'et moru cha, Lang'i da be ing'eo yi mogo do kon podi tie kano kame jo tot, kame jo tot so kope tie chamo kome mon, kome lobo, jamini apat ame kelo yi. Eba. Jo ame luong'ere be Lang'i gi, jogi diko dero Otuke, jogi diko ot paka na twai, Lira. Gibeo i Otuke. Gibeo i Otuke. Ipokere i Moroto. Ge gin ber ko weko Odume, kede alu, kede Ikoromojon. Eba. Odume da diko wacho be wa da li oro dong' kane. Jogi da diko yai, diko bino paka twai, Soroti. Do jo ame oluongo be Ikoromojon gi, jogi do udo neno bala do jogo ol. Jogo kodo mito wei twai, Moroto. Moroto. Jogo ko dong'. Jogo dido ko dong' Moroto kuno. Kare me Odum. Odum ame oyai karachiel kede Lang'i karachiel kede Ikoromojon otuno kede di kitie atukito me gurup me jo adek. Li ame otiyo kede nying me gurup, di kitie kede ekodet me jo adek. Ka do jogi Lang'o oko geno yai beo i Otuke, ot Lira. Odum ame wan ong'eyo be Idumia, di ko do yai bino Soroti. Ka do imiegu wa me Ikoromojon odong' kede be wan, Moroto, ool. Moroto. Jogo dong' do Moroto. Jogo do udo ol. So, ame do Idumia oko chako yai kede i Soroti. Jogi oko mako adulion dedede me Soroti. Adulion dedede. Me nyuto be kare no Soroti udo duong' beo to Amuria, Kumi dedede, Serere. Districts anaini neno ber emadalaki Amuria, Serere, kago dedede udo tie Soroti. Soroti. So jogo oko mako adulion dedede, dedede, me Soroti. Eba. Pien udo gi tot. Giko nyai kano dedede. Eba. Joka da oko mako adulion dedede me Lira. Ma alu gi ni. Ilang'i. Ilang'i. Imiegu wa go da, oko mako kago dedede. Ineno Lira di oudo tie. Lira oudo tie geno Amolatar, Dokolo, Kole, Alebtong, kago dedede. Oudo tie Lira. Oudo tie Lira. Okay. Jogo da oko mako kano. Ka do gin mako kago, ingeo be ka do jo tie mako piny, jo tie nywal, jo tie nyai. Odum iye gin da tie nyai. Ilangi ka da tie nyai. Jogi di oko cako beo. Yutuno be di jogi tie bino, jogo beo i dog erikit me dog nam, wok i Turkana. Jogo oudo obedo jo ame maro ecilet me dog nam. Pi cik. Pien oudo kimaro cik, kimaro dwar, kikwao leini ame kimito ka gwoko ko bala pie. So jo Idum ya, di do oko cako yai nyai i adulion me Soroti. Kiko do geno bino nan beo na Aberamaido ame oudo tie Soroti, Alaki ame oudo tie Soroti, kago do dedede. Jogo di do oko bino di kitie beo i dog erikit me dog pi. Kyoga. Mam Kyoga ino, no, no. I dog mwalo me Kyoga. Lia angeo kum mwalo no do lwongo be nyo. Kyoga ca da do munu. Do i dog ecilet me pi. Me nam. Me nam. Jogo oko geno riri ecilet me dog nam no. En Odum gi. En Odum imiegu wa gi. Di gin oko geno nyano kano, pien yutuno be kago dedede obedo adulion me Soroti. Me Soroti kare no. Gin kiko do geno nyai nyano kano do dwogo Aberamaido. Ana wan ongeo be Aberamaido, Alaki go. Jogo di oko donyo kago do dedede. Ka do kitie donyo kede kano, kitie ot, yutuno be jogo tie ot tu poto ceng. Jo ka ame obedo Odum. Ilangi. Ilangi. Jo ka da oko do yai i Lira. Gi di tie bino. Jo ka da tie kede kop acel be gi di mito ka dog nam nam. Pien jogo oudo obedo adulion me jo acel. Jo ka da oko geno ririo. Cal me kite jogi tie kede, en cal me kite jo ka da tie kede. Jogo oudo timo tic, kwo gi oudo cacal. Jo ka da oko geno wok di ririo. Di kimako kame lobo me Lango ame Lira beo iye dedede. Kiko bino kiko do ot ariamakin. Kiriamakin do geno i kame do neno bala Dokolo, ot Amolatar. En Odum gi kede Ilango. En Ilangi kede Odum. Jogi da oko riamakin ka do neno ba Aberamaido, be oringo oto Ocero. Jogo di do oko geno riamakin kano, pien oudo gin dedede tam gi tie mito ka dog pi. Gimito ot i pi. Gimito ot i pi. Namasale do. Geno i Namasale dedede, bino bea bea Kampala kago dog pi. Gimito pi. Gini tie mito kago. So jogi di do oko cako jwate ebela. Jogi lio ngeo be kodet me jo opokere i kom gi ca en ika. Jogi da lio ngeo be kodet ca en ine. Jogi di do oko cako jwate ebela. Nyo omio jogo oudo tie jwate ebela? Jogo oudo tie jwate ebela pi omara me kabedo. Me kabedo. Omara me ka gwoko leini. Omara me ka kitwero timo iye kwo gi do bala jo. Yutuno be ka jogi tie jwate ebela, jo ka tie i dog yi, jame atot tie timere. Timere. Jo tie to, jo tie nywal. Jogi jo acet i yi, mogo jo atie i kuo. Di do do jogo oko geno dano ebela di do tek. Kadi ebela tek kede jogi. Yutuno be oudo abila me Kumam lia tie. Oudo tie kede abila me Odum. Kede Lango. Kede Lango. Karamojong odong Moroto. Karamojong odong Moroto. Jogo ool. Jogo oudo ool. Kara jogo odong kede Moroto. Jogo oko da cako do dano ebela. Ka do jogo ogeo dano kede ebela, di do jogi oko geno neno be li, lia do gino oro konyo wa. Jogo oko geno lworo do ken gi. Ilangi da lworo. Ilangi da lworo Odum. Odum da lworo Langi. Dogo bo yutuno be i bedo gi ca tie jalia ida, tie jati bit. Jogo tie nywal. I nywal, jogi tie nywal. Jo ka da tie yamo leb gi, jogi da tie yamo leb gi. Di do leb oko cako nyanyalun. I kano. En omio abila me Kumam lia tie kede leb gin i kom i kome ame owaco be abila me Kumam leb mere ine. Abila me Kumam leb mere oko do geno wok i yi me Langi kede Odum. Langi kede Odum. Pi mara oloko. Pi mara okabedo. Pi mara okabedo. Ka do jogo yi kede pi mara okabedo. Joka tye yi, jogi tye yi, nywal tye wok. Di do do, joka da tye do lworo jogi. Jogi da do tye lworo joka. Di do do, Ilangi oko geno lwongo Odum be jogo tye kumo. Jo mo bungo gi tu. Jo mo bungo gi tuni. Gin ingeo be ibungo jogi. Jogi do tye kumo. Do jogi da ngeo be gin odo ibwono joka. Do joka ngeo be gin ibungo jogi. Do do pien ingeo ka yi tye, anywar tye. Joka di oko geno kelo leb me anywar me kumo, be jogo tye kumo. Turu rodo. Kumo ni i leb me Ilangi ca. Gin ingeo wan Ikumam ongeo be jogo do tye cwer cuny. Jogo do tye cola. Jogo do tye parere. Pi to gin di ica. Ko pa yamo be jogo tye parere pi yi ca. Di do do en kame abila me leb me Kumam oko geno wok ino. Dwong mere be leb wa no owok i nying me parere. Jogo tye parere. Kumo. Kumo. Do edong adonga do be Kumam. Kumam ko dong adonga be kumo, Kumam. Kano en oko kelo abila Kumam do ko wok obedo tye i kare go. Oudo do jo ame do ngeo bala jo adongo ame oudo tye jo adongo me bala yi. I kare no do, ka do tyeko cako kede be jogo tye Kumam. Yutu no be nying me Kumam do ogeo wok. Jogo tye kumo. Acel i kom ngadwong a do oudo neno bala tye ngadwong me kumo. I kare go. I kare go do obedo adwong bala Emeru gini. Adwong Emeru. Adwong Emeru. Mano do cal bala adwong papa cuny kumo. Papa cuny Kumam. En ana de tye ngadwong me yi. I kare no. I kare no pi Kumam. Do di lia Kumam pi kumo. So en kano, en ame kit ame ateker me Kumam oko do cako wok kede. I dyere dyere me mit, me Odumia, kede Langi. Do lia me kitimo mit ca, arabo i yore me mulem. Eya, itimo, igwero boxing. Dwong mere be eya igwero boxing. Yi, yi atek. Eba. So in ineno be yi oudo tek, gigo en oko do woto abila Kumam. So abila Kumam, in ineno Kumam. Ka ineno moro yamo be do Kumam cuny gi col. En ineno mio wan pod otye kede tim mogo me nyeko. Kumam cuny gi twero bedo col. Pien kiwok i no. En kite Kumam owok kede no. Opwoyo nu imiegu na pi mino wa lero sana, historia mako Kumam, bala gi nena Kumam kede gi wok ni twai. Na apeny na tie be, Kumam ka otero be gin dedede kocoko gi karacel, wel gi twero bedo jo adi amano? So i amaro mo otimo mwaka ni, ai mwaka me 2024, oudo be Kumam a do nan tie i Uganda kane tie 720,000. Mo omaro. Mano mo omaro. Tie 720,000 ame tie i Uganda kane. Di li omaro jo ame tie oko. Pien tie jo mogo ame tie tic oko. Tie jo mogo ame oringo ayela oko. So mago li ame otwero maro. Do kop tie be kame omaro mago da iye, udo etwero kelo wa mano i wel me milion 1. So, komaro do Kumam dede twero bedo milion. Komaro Kumam dedede ame do tie Uganda kede ame tie oko, twero do bedo milion 1. Mano ber sana, piento Kumam do tinu nyai. Jo te yango pir gi sana. Mot mot nyai wa. Yeah. So, do na benyo i Uganda kan, otwero nu udo Kumam i districts mege? Arabo i kabedere mege mo otwero nu udo iye Kumam? Kumam i Uganda, oudo Kumam i districts bala Soroti. Soroti. Kama yamo Soroti, dwong mere be Soroti East, Soroti West, Soroti diere, Kaberamaido, Amolatar da some parts Kumam tie iye, Dokolo da tie, cuny paco Kalaki, Serere da Kumam tie. Eba. Kadi ineno ka itie apokini kede Soroti, bala itie dwogo Ngora, ecilet no da Kumam da tie. Eba. So, ka inyiko malo tu ca Amuria da, ka itie pok apokini me Kalaki, inyiko anok di itie donyo Alebtong, agege diere no da Kumam da tie. So, Kumam omaro covering districts go dedede. So Kumam tie Soroti, Kalaki, Kaberamaido, Dokolo, Amolatar, Serere, Amuria. Amuria, Alebtong da. Alebtong da. So, okay, kadi bed bala districts me oko gol ya ki twatwal. Do cuny Kumam, ka do jo tie iye me Kumam, ana Kaberamaido kede Kalaki kede Soroti. Cunye ino do. Mano do cuny Kumam. Ado Kumam dedede. Kadi din, kadi mito tesa di wor, in ikok oduru kede leb Kumam, Kumam en oro kwanyi. Eba. En do cuny Kumam katigo. Apwoyo. So, ateker, opwoyo nu watching Kumam Gallery, i program me ngeno etokwa. Oro jik kan di omede kede programs wa bobo ceng are abino. So, program ni tie buli ceng are, ngeno etokwa me Kumam. Do i ngeno etokwa me Kumam, obino do kede gime udo oro nyamo i ngeno etokwa. So, audo oro pwono sana, ka iudo video ni, iko cono kop moro iye, ara me joka lwongo be comment. Di iko mare da, ara be mo lwonge be liking. Di iko gabe, ara me joka lwonge be sharing. Amano no udo Kumam oro ngere sana sana but jo ace da. Gi otie ebukit me Kumam arabo i comment section, mano udo ebukit. Ebukit. So, udi aro otie ebukit iko cone wa gime imito ngeno, arabo gime itie mito niang sana sana. Opwoyo nu.